نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Jama'a, insha Allah, ŋmɛnɛ tamɔ bɔ ni wɔtsi tã wɔyɔɔ mɔ, bɔ ni wɔmiifee karatu sira between Maghrib and Isha. Wɔbote gbɛkɛ. Mɔ ko ekaneɔ gbɛkɛ ko fee noise yɛ biɛ nɛɛ. Bianɛ bɔ ni wɔbaaje karatu sira shishi between Maghrib and Isha, nyɛkɛ phone lɛ fɔ̃ flight mode. Nyɛkɛ phone fɛɛ, miyɛ nyɛ phone da, nyɛ call fɛɛ nyɛkɛfɔ̃ flight mode. Dani wɔbaaje karatu, wɔkɛɛ wɔbote gbɛkɛ ni ji nɛɛhu mli, the ninth night yɛ Ramadan nyɔɔŋ mli, 1441 years, ni ji 1442 yɛ Islam mli. Yɛ Gregorian calendar mli lɛ, ŋmɛnɛ 20th of April 2021. Wɔfee azumi ni ji eight nɔ, eji wɔfee, wɔna the 8th day of Ramadan. Wɔkɛ day mli wɔbaakɛɛ the 8th of Ramadan 1442 yɛ Islam mli. Wɔsɔle Isha ta, dani wɔbaasɔle Tarawih, aloo Qiyamul Layl, aloo Qiyam Ramadan lɛ. Ni kɛ akɛshi wɔbaakane nibii enyɔ ko yɛ biɛ ni wɔkɛkai wɔ concerning Tarawih sɔlemɔ. Ejɛ question ko ni wɔnyɛmi yoo ko bi nyɛ ni asɔle eta concerning Tarawih ni wɔsɔleɔ, akɛ be ko wɔsɔleɔ 11, be ko wɔkɛɛ wɔsɔleɔ nine, be ko seven, be ko five. Aahu nakai, just wɔtsakeɔ mli. Shi wɔhoɔ yɛ 11. Ekɛɛ ni wɔ lɛ hu he ni eyaa makaranta yɛ, lɛ hu ni ebi yɛ jɛmɛ, ebi malami ko akɛshi, ani be ni wɔsɔleɔ 11 kɛmiiba shikpɔŋ, eji wɔsɔleɔ 11 ni eyaa ŋwɛi. Be ko wɔtsakeɔ mli akɛ abaasɔle seven, be ko nine, be ko 11, be ko five, be ko nɛkɛ. Ani nakai ji bɔ ni, because malami lɛ, eyɛ he ko ni anaa jɛmɛ akɛ Ahlus Sunna wal Jamaa headquarters yɛ Ghana nɛɛ. Wɔbi lɛ akɛ nakai, eji nakai yɛ sunna mli lo? Ni malami lɛ kɛɛ dabi. Jeee nakai ji bɔ ni eyɔɔ lɛ. Shi be ni kɛ yɛ Tarawih mli lɛ, the least, the minimum, eji kɛ osɔle kra, esa ni osɔle 11 raka. Wɔloɔ wɔ beat ni wɔnɔ wɔjoɔ. Wɔji mɔ ni wɔ compose wɔ beat, wɔnɔ wɔjoɔ, eshi ji. Wɔji mɛi ni wɔkaneɔ sunna Annabi sallallahu alayhi wa sallam, wɔkaneɔ hadith Annabi sallallahu alayhi wa sallam, ni wɔkɛtsuɔ nii, wɔkɛbaa lɛ akɛ mɔ ko baajie naa, wɔmɛi bid'anyo ni ejie sunna naa. Obaamɛ Christian ni baatsɔɔ bo nɔ ni ji Qur'an? Yawwa, nakai nɔŋŋ bid'anyo jeee lɛ ji mɔ ni baatsɔɔ sunna, wɔji mɛi ni wɔtsɔɔ sunna. Wɔji tullabu sunna. Wɔji tullabu salafiyina. Wɔmɛi mɔ ko ni lɛ baakɛɛ, kpa, eshi ji mɔ lɛ, kpa ko na abaatsɔɔ lɛ akɛ bɔ ni eyɔɔ lɛ, kɛkɛ lɛ kɛ, etsɔ malami yɛ nakai nɔ nɔ. Ŋmɛnɛ nɔ ni atsɔɔ bo ba moto tamɔ nɔ, bianɛ bo hu okɛɛ otsɔ okada nyo. Nyɔŋmɔ asa aha wɔ. Enɛ ji dogon karatu ko ni wɔfee. Karatu ni wɔfee wolo lɛ fɛɛ kɛjɛ shi. مشروعيته ومشروعية الجماعة فيه. Ni agbɛnɛ ji sharia, kɛ abaasɔle, asɔleɔ yɛ jama'a mli, asɔleee lɛ individual. Tamɔ bɔ ni after Ramadan lɛ, asɔleee yɛ Tarawih yɛ jama'a mli. After Ramadan lɛ, qiyamul layl lɛ, asɔleɔ lɛ individual. Shi yɛ Ramadan mli hu lɛ, asɔleɔ lɛ jama'a. ومعه بحث قيم. Ni enɛ mli lɛ ekɛ research work ko eba mli concerning i'tikaf. Malam kɛɛ, مقدمة الطبعة الثانية. الحمد لله وصلاة وسلاما على رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه ومن اتبع سنته ووالاه. Ekɛɛ shidaa fɛɛ kɛha Allahu, ni sɔlemɔ fɛɛ kɛha, kɛ hejɔlɛ eha tsulɔ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kɛ eshiabii fɛɛ kɛha, eŋamɛi kɛ ebii fɛɛ kɛha, kɛ esahaba fɛɛ kɛha, kɛ mɔ ko fɛɛ mɔ ko ni ehiɛ esunna sɛɛ, ehiɛ etɛmpɔŋ sɛɛ, wa walahu, ni esumɔɔ gbalɔ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Malam kɛɛ, أما بعد، فهذه الطبعة الثانية لرسالة قيام رمضان، أقدمها إلى القارئ الكريم بمناسبة قرب شهره المبارك، سنة 1406. No ji 1406. Kɛbashi ŋmɛnɛ, how many years nɛ? 1406, kwɛ, 1442. 36 years. Naam. Ekɛɛ, sa ma skip enɛɛmɛi fɛɛ kɛ, no, eyatsɔ nɔ ni eŋma wolo lɛ ni, ekolɛ enɛ yɛ very important, because no ni eji wolo lɛ fɛɛ wɔkaneɔ. Mibaye ni ekɛɛ akɛshi, أما بعد، فقد صح عن ابن مسعود موقوفا وهو مرفوع إلى النبي صلى الله عليه وسلم حكما أنه قال، kɛ Annabi صلى الله عليه وسلم, hadith ni marfu' ni. Mawquf ni, yɛ Ibn Abbas, Ibn Mas'ud ŋɔɔ shi hadith, hukman, marfu' ni, Annabi صلى الله عليه وسلم kɛɛ akɛshi, كيف أنتم إذا لبستم فتنة يهرم فيها الكبير ويربو فيها الصغير ويتخذها الناس سنة، إذا ترك منها شيء قيل تركت سنة. Wɔbo toi jogbaŋŋ. Annabi صلى الله عليه وسلم ebi sahaba akɛshi, te nyɛbaafee tɛŋŋ be, kɛ be ko miiba ni nakai be lɛ, nakai be lɛ amli lɛ, onukpai ahiɛ baakpata, ni gbekɛbii baafite. Tamɔ abi lɛ akɛshi, mɛni be amli ni? Ni ekɛɛ nakai be amli lɛ, nyɛbaana nakai be amli, ويتخذها الناس سنة, beni agbe gbekɛbii ni agbe onukpai. Onukpai etsɔmɔ useless, gbekɛbii etsɔmɔ useless. Nakai be amli ni mɔ ko baakɔ nɛkɛ nɔ nɛɛ akɛ ebaakɔ tu, aloo ebaawo bomb kɛya shia ko mli ni eyagbe mɛi yɛ jɛmɛ. Ni mɛi baakɔ nibii fɔŋ nɛɛ akɛ no ji sunna. No ji nɔ ni kɛ efee lɛ jɔɔmɔ yɛ mli lɛ. Aahu nakai be amli lɛ kɛ إذا ترك منها شيء. Kɛji efɔŋ ni afeɔ yɛ nakai be amli lɛ, bid'a kɛ shirka kɛ mɔ gbee ni afeɔ nakai be amli lɛ, kɛji bo okɛɛ ofeee nakai bid'a eko lɛ, abaakɛɛ bo akɛshi, قيل, abaakɛɛ bo akɛshi, be ko miiba ni nyɛbaana nyɛyɛ mli. Ni efɔŋ baafa aahu. Bid'a ji ni afeɔ, bid'a baafa to the extent akɛshi, nyɛ distract, no nyɛfee nyɛ distract, mɔ fɛɛ, kɛ mɔ ko phone miigbe, kawai agbe phone lɛ. Abaafee bid'a, bid'a, bid'a aahu, aahu to the extent, kɛ bo oshi bid'a feemɔ, okpa bid'a feemɔ, ni obamɔ sunna mli, abaakɛɛ bo, bo oshi sunna. Nyɛnu ko shishi? Yawwa. Afee bid'a aahu to the extent akɛshi, kɛ bo okɛɛ bianɛ okpa bid'a feemɔ, abaakɛɛ bo moŋ oshi sunna. Bid'a baatsɔ sunna. Sunna baatsɔ mɛni? Bid'a. قالوا ومتى؟ Sahaba bi Annabi akɛshi, mɛɛ be nɛkɛ be nɛɛ baashɛ? Mɛɛ be ni koni, bɔ ni afee kɛ be lɛ shɛ ni wɔyɔse? قال: إذا ذهبت علماؤكم. Kɛji be shɛ ni nyɛnilelɔi lɛ ta, nyɛnilelɔi lɛ fɛɛ gbo, aloo amɛbɔi gbohimɔ. وكثرت قراؤكم. Ni mɛi ni qurra, mɛi ni amɛ حافظ القرآن, lɛ ni ojɛ حفظ القرآن lɛ, والقرآن منه بريء. Shi Qur'an lɛ mlaji kɛ nitsumɔ ni yɔɔ Qur'an lɛ mli lɛ, Qur'an lɛ kɛ lɛ teŋ jɛkɛ. Ehifzi Qur'an, shi kɛ ebaakane Qur'an lɛ, isti'adha ni akɛkaneɔ Qur'an lɛ, ele feemɔ. Be ni akaneɔ sura jeee ha, bid'a ni. Ebaakane وصل الجميع. Isti'adha, he ni ekɛyaa waa ji, tamɔ isti'adha ni akɛyaa toilet mli lɛ, no eko ekaneɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Kɛkɛ waa lɛ jɛ egbe naa. Enɛ isti'adha ni akɛyaa toilet mli ni. Ina gɔnu shi lo. Sunna Nabi صلى الله عليه وسلم ji mɛni? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Aloo, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Mɛnɛ yakane nɛkɛ isti'adha nɛɛ yɛ he ko, akɛ wɔ gbɔmɔ yɛ he ko, Malam Umar. Makaranta ko ni etee ni akane, mudir makaranta, bɛ nyɛ ni, bɛ nyɛ, ɛhɛɛ. Ni etee ni akane, test ni, ni ekane, ni ekɛ nakai isti'adha ba, mudir fail lɛ. Headmaster fail lɛ. Mɛni, mudir Ahlu Sunna ji no. Kai! Ena ko dã. Isti'adha ni akɛboteɔ toilet mli ni ebaakase. Nyɔŋmɔ asaa aha wɔ. Annabi kɛɛ nakai Qur'an baafa Qur'an, mɛi ni amɛkɛɛ amɛ hifzi Qur'an, amɛ hifzi Qur'an, shi Qur'an lɛ kɛ amɛteŋ ejɛkɛ. وقلت فقهاؤكم, mɛi ni amɛnuɔ sunna shishi, nakai tamɔ mɛi baafee fioo pɛ, mɛi ni nuɔ sunna shishi, amɛnuɔ addini shishi. Fuqaha, amɛbaafee fioo pɛ. Mɔ ni eya memorize Akhdari kɛ Risala, lɛ ebaakɛɛ faqihi ni, ebaakɛɛ lɛ ji fiqhu, lɛ ji mɔ ni le fiqhu. Ah, fiqhu lɛ jeee no ji ole Risala kɛ Akhdari. Lagɔ onu shishi lo. Fiqhu lɛ no ji onuɔ sunna Annabi صلى الله عليه وسلم, onuɔ Qur'ani shishi. وكثرت أمراؤكم. Nyɛ maŋtsɛmɛi baafa, mɛi ni abaakɛɛ lɛ ji sarkin Wangarawa, sarkin Ankarawa, sarkin Samari, sarkin, abaakɛɛ gbekɛbii amaŋtsɛ, onukpai amaŋtsɛ, mɛnɛ mɛnɛ maŋtsɛ, Gamɛi amaŋtsɛ, Dagomba, nyɛ maŋtsɛmɛi baafa, أمراؤكم. Abaana aahu, abaana unit committee chairman, unit committee member, nɛkɛ nɛkɛ, mɔ fɛɛ mɔ baatsɔ, ebaana leadership. Yɛ hɔɛ ko bote mli, magajiyan, nɛkɛ nɛkɛ. Amɛfee kpee, mɛnɛ ji nɛkɛ. Wallahi, كثرت أمراؤكم. Ni Annabi kɛɛ mɛni, وقلت أمناؤكم. Trust. Kɛ okɛ nii ha mɔ ko akɛshi, ekɛfɔ shi ha bo. Amana. Kɛ nyɛkɛ nii, mɛi ni akɛ nibii ha amɛ, okɛ enɛ to ha mi, ni obaaba the next 10 years. Ni obaana nii lɛ pɛpɛɛpɛ, amɛbaafee fioo pɛ. Wɔmiibo toi. والتمست الدنيا بعمل الآخرة. Ni akɛ je lɛ mli nitaomɔ baa replace nɔ ni akɛtaoɔ wɔsɛɛ naagbee gbi lɛ. Nitsumɔ ni kɛ atsuɔ kɛha aljanna. Mɛi baahiɛ je lɛ mli moŋ, sa amɛkɛbaatao je lɛ moŋ. وتفقه لغير الدين. Ni abaana mɛi ni abaakɛɛ faqihu, faqihu ji amɛbaaha opinion. Kɛ abi amɛ sane akɛ, malam, enɛ sunna ni, nɛkɛ nɛkɛ ni. Ebaakɛɛ, enɛ, hey, kai, wallahi, ku bar surutun nan. Yeah, stop the noise behind there. Na ji. Annabi صلى الله عليه وسلم kɛɛ, وتفقه لغير الدين. Ni abaana mɛi ni amɛbaaha fatwa yɛ Islam mli, ni amɛbɛ addini. Ahlu sunna shigbɛ kɛkɛ ni. Ina akɛ wɔnu shishi lo? Tɔ be ni nɛɛ Annabi صلى الله عليه وسلم kɛɛ, nyɛnilelɔi baata aahu. Aahu kɛkɛ ayabi jahili, jahili ji ni baatsɔ malamfoi. Kɛkɛ ayabi amɛ nibii yɛ Islam mli. فأفتوا بغير علم. فضلوا وأضلوا. Kɛkɛ amɛha fatwa, ni amɛna, nii ni abi amɛ amɛleee shi amɛbaha fatwa yɛ. Kɛkɛ amɛlaaje mɛi ni bi amɛ, be mli ni amɛnɛɛ ji amɛlaaje mɔ mli momo. Nyɔŋmɔ asaa aha wɔ. Malam kɛɛ, قلت: وهذا الحديث من أعلام نبوته صلى الله عليه وسلم. Hadith nɛɛ tsɔɔ akɛ Annabi صلى الله عليه وسلم lɛ lɛ akɛ gbalɔ ni. Enɛ tsɔɔ akɛ Annabi lɛ gbalɔ ni. Ewie enɛ how many years ago? 1400 years ago. وصدق رسالته. Enɛ tsɔɔ akɛ Annabi صلى الله عليه وسلم, Qur'an ni ekɛba anɔkwale ni, sunna hu anɔkwale ni. فإن كل فقرة من فقراته. Nɔ fiaa nɔ ni Annabi صلى الله عليه وسلم ewie akɛ ebaaba fɛɛ kɛ, قد تحقق في العصر الحاضر. Bianɛ, kɛ be ni Annabi wie, kɛbashi bianɛ wiemɔ ni Annabi wie fɛɛ, fiaa kɛ eba mli, fiaa kɛ eba mli. ومن ذلك كثرة البدعة. Enɛ hewɔ bid'a ebafa yɛ wɔteŋ. Malam kɛɛ, واقتتال الناس بها. Gbɔmɛi adesa akɛ amɛnɔ he, yoo, amɛkɛ amɛnɔ yɛ bid'a he. Mɛi nɛɛ kɛɛ enɛ bid'a ni, mɛi nɛɛ kɛɛ sunna ni, mɛi nɛɛ kɛɛ bid'a, mɛi nɛɛ kɛɛ sunna ni. اتخذوها سنة, amɛmɔ bid'a akɛ no ji sunna. 13 raka'a, 20 raka'a, ni afeɔ yɛ nii nɛɛ mli. Mɛi kpɛ 20, nii nɛɛ, 20 nɛkɛ, 23, 20 nɛkɛ, 20, 40. Enɛ jeee addini ni, bid'a ni. Shi no mɛi kɔ lɛ akɛ sunna, 13 raka'a, 20 raka'a. Mɛi kɔ lɛ akɛ no moŋ ji sunna. اتخذوها سنة وجعلوها دينا. No ji addini ni amɛfeɔ. وجعلوها دينا يتبع. Diini ni amɛhiɔ sɛɛ ji no. فإذا أعرض عنها أهل السنة حقيقة. Kɛji ahlu sunna haqiqa, ahlu sunna anɔkwale bii ba. Ni amɛkɛɛ akɛ shi nɔ ni nyɛfeɔ bid'a, nɔ ni nyɛfeɔ jeee addini ni. Naa sunna Annabi صلى الله عليه وسلم. إلى السنة الثابتة عنه. Ni akɛɛ amɛ akɛ enɛ ji sunna Annabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. 13 raka'a, 20 raka'a, bid'a ni. Naa sunna Annabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. قيل, kɛkɛ amɛmɔ amɛkɛɛ ahlu sunna bii akɛ shi, تركت السنة. Bo moŋ oshi sunna. وهذا هو الذي أصابنا نحن أهل السنة في الشام. Malam kɛɛ be ni wɔyɔɔ Sham lɛ, Damascus. Bɔ ni wɔyɔɔ, naa nɔ, sane ni ba ni na wɔ nɛ. Wɔbaakɛɛ bɔ ni wɔyɔɔ Teshie. Sane ni ba ni na wɔ nɛ. حين أحيينا سنة صلاة التراويح. Be mli ni wɔtsɛ sunna ni ji salatu tarawih, e sunna shi. Te wɔtsɛ shi tɛŋŋ? 11 ركعة مع المحافظة. Be mli ni wɔkɛɛ shi, a sunna akɛ abaafee tarawih, 11 raka'a ni. Ni abaasɔle lɛ jogbaŋŋ. Jeee, الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. قل هل أنتم مستمعون. الله أكبر، الله أكبر. Be nɔ, mikɛɛ wallahi, be kɛ nyɛ, eko ni ya sane, be ni miya ruku lɛ. Ni akɛɛ الله أكبر, ni shɔ ruku lɛ. سمع الله، الله أكبر، الله أكبر. No, be 6:45, 6:45, agbe sɔlemɔ naa. Agbe naa tarawih, mɛni mɛni, no fɛɛ naa adua, kunutu, 6:45, agbe naa. Malam kɛɛ, wɔmiifee 11 raka, ni wɔnaa tsui, kɛfeɔ lɛ pɛpɛɛpɛ, be ni sa ni afee lɛ. مع المحافظة فيها على الاطمئنان. Ni wɔnaa tsui, ni wɔkɛsɔleɔ. والخشوع والأذكار. Ni wɔfeɔ dhikr, be ni sa ni afee, سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبوح قدوس رب الملائكة والروح. Wɔfeɔ adua, wɔfeɔ, be ni sa ni afee lɛ fɛɛ, kɛ wɔmiifee lɛ pɛpɛɛpɛ. الأذكار المتنوعة الثابتة عنه صلى الله عليه وسلم. Adhkar ni ba yɛ sunna mli akɛ nɛkɛ be mli afee nɛkɛ dhikr lɛ. بقدر الإمكان. Be mli, he ni sa ni afee, be ni sa ni afee lɛ pɛpɛɛpɛ. الأمر الذي ضيعته جماهير المحافظين على صلاتها بـ20 ركعة. Be mli ni wɔmiiwie nɛɛ, mɛi ni amɛfeɔ 20 raka bii lɛ, amɛhu amɛkɛɛ shi maba. ومع ذلك فقد ثارت ثائرتهم. Dani ole akɛ, dani amɛbaba, mɛi komɛi ba. Dani amɛba. Mɛi ni kɛɛ shi 11 raka, no ji least. Aya kɛjɛ 13, 20 kɛya. Ana amɛtsɛmɛi ebaho. حينما, sane lɛ ba, malam kɛɛ, sane lɛ ba be mli ni, وقامت قيامتهم. Amɛ, kɛ efee nakai, amɛyɛ shite ko ni amɛteɔ. Amɛ attack ko ni amɛ attack-ɔ. حينما أصدرنا رسالتنا صلاة التراويح. Malam kɛɛ be mli ni wɔŋma risala ko ni wɔle akɛ shi salatu tarawih. وهي الرسالة الثانية من رسائل كتابنا. Enɛ egbe wɔwoji ko mli ni wɔŋma he. Wolo klɛŋklɛŋ ni wɔŋma ji تسديد الإصابة إلى من زعم نصرة الخلفاء الراشدين والصحابة. Wolo lɛ gbɛi ji no. لما رأوه ما فيها من تحقيق. Malam, ni wɔŋma wolo nɛɛ ni wɔbaŋma salatu tarawih. Ni amɛna enɛɛmɛi, ni amɛbɔi shi ganta kafee mu. Klɛŋklɛŋ yɛ wolo lɛ mli wɔkɛɛ amɛ akɛ shi, أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يصل التراويح أكثر من 11 ركعة. Akɛ Annabi صلى الله عليه وسلم, esɔleko tarawih, esɔleko qiyam Ramadan ni eho 11 raka. Sahabi ko ni kɛɛ Annabi صلى الله عليه وسلم esɔle 13 raka. Imam Ibn Hajar al-Asqalani, yɛ ewolo mli ni nɛ sharh kɛha ni nɛ Sahih al-Bukhari, ta de Fathul Bari, li sharh Sahih al-Bukhari. Ekɛɛ ana tsui, Annabi صلى الله عليه وسلم ehoko 13 raka dã. Sahaba lɛ kɛɛ bo kɛ Annabi sɔle isha etã, be mli dani abaate shi ni abaafee qiyam Ramadan lɛ, at times kɛ ete shi dani ebaatsɛ mɛi ni abaasɔle lɛ, efeɔ two raka kɛ bɛ ogbɛ nɔ. Two raka akɛ khafifa. Fɛɛ yɛ biɛ nɛɛ. Two raka khafifa, no lɛ jeee, efataaa qiyam Ramadan lɛ he. No lɛ nafila, normal nafila ni. Because qiyam Ramadan lɛ, ebi sura ni sɛɛ kɛ, at least sura ni esɛɛ kɛ lɛ baashɛ tamɔ Suratul Muzammil. Tamɔ bɔ ni wɔbaana yɛ hiɛ. Muzammil hu ehiɛ aya ekome ekome nyɛ, 20. Suratul Muzammil, Makkiya loo Madaniya? Ŋmɛnɛ Huffaz yɔɔ. Nyɛkɛɛ yɛ pinkaso. Makkiya, mɛi kpɛnti loto. Naam. Wa ayatuha. Ensura no nyɛnu yɛ naa. At least, esɛɛ kɛ lɛ ji no. Ni kɛ ate ruku lɛ, feɔ nii nɛɛ be ni, wa Annabi efeɔ two, normal two nafila kɛ bɛ ogbɛ nɔ, dani ejeɔ sɔlemɔ shishi. Annabi hoɔ 11 raka, yɛ qiyam Ramadan mli. Ona akɛ kɛ, mɔ ko be ni, yɛ be ni wɔyɔɔ maŋ mli lɛ, mɔ ko ni asɔle, be ko ni wɔfee waazi akɛ shi, akafee sɔlemɔ ko ni atsɛɔ lɛ shafa'i kɛ witr, do three raka after isha, kɛkɛ imam do wɔhiɛ, kɛ afee nɛɛ, kɛkɛ sɔlemɔ lɛ afee tamɔ seven. Lɛ jeee nakai, ebaa confuse mɛi. Gbi ni wɔfee waazi ni akpa nakai sɔlemɔ feemɔ, kɛ osɔle isha etã, agbe naa. Mɔ ni kɛ oto ofee nii nɛɛ, Shafi'i kɛ witr, so mina mɛi kɛ, kɛ osumɔ, kɛ mɔ ko sɔle, ni ole sɔlemɔ, ya dumɔ esɛɛ. Shi asɔle yɛ jama mli, to be ni asɔleɔ yɛ Ramadan mli lɛ. Ni wɔgbe sɔlemɔ, ni agbe Isha naa four. Ni agbe naa, ni yoo ko ebo ehe, ehe ajɛ ekɛɛ, maba. Ŋmɛnɛ Isha four pɛ abaasɔle. Four raka pɛ. Nyɛnu shishi? Isha, how many raka ni? Shi ebi akɛ four raka pɛ abaasɔle lo. Mɛni hewɔ? E feel like three ni asɔleɔ kɛgbeɔ yɛ, no fɛɛ fata Isha lɛ. Jahili ni. Eleee nɔ ko, lɛ eba ni akɛɛ, masha Allah, asɔle. Nɔ ni kɛ lɛ ba Islam mli ji, Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah. Ona basmala pale kan, bismi. Nɔ ni kɛ lɛ ba Islam mli. No ji nɔ ni ekɛsɔleɔ. Wɔle. Wɔkɛ be ni wɔfee nakai waazi, I think that was 2007 to 2006. Ni wɔfee nakai waazi ni akpa nakai nibii lɛ feemɔ. First day lɛ, ekɛɛ shi Isha ŋmɛnɛ four pɛ abaasɔle lo. Eshi tsɔɔ akɛ, kɛ mɔ ko na akɛ Annabi sɔle two raka, dani ejɛ kiyamu Ramadan shishi, ejɔ ba akɛ lɛ akɛ Annabi sɔle how many raka? 30 raka. Nakai enyɔ egbe eyi. Nakai onu shishi lo. Malam Albani, fɛɛ bayani baaba fɛɛ shishi, mɛi ni kɛɛ 20 raka, bayani yɛ fɛɛ shi ŋmɛnɛ jeee gbi ni wɔbaakane. Ni nɛɛ just introduction kɛ miikane, insha Allah. Malam kɛɛ, klɛŋklɛŋ wɔkɛɛ amɛ akɛ shi, lam yusalli tarawih akthara min ihda asharata raka. Tarawih asɔle ni ebaaho 11, no ji 11 raka, no ji maximum. Ahoɔ jɛmɛ. No ji mɛni, at most. Wɔnu karatu lɛ shishi? Akɛ malam ni abi lɛ, malam ni abi lɛ kɛɛ akɛ shi 11 no ji lowest, no ji minimum. Malam, with all due respect, you are lying. Omale. Atsɔɔ wɔ nɔ ko yɛ manhaj nɛɛ nɔ akɛ, kɛ mɔ ko male, akakɛɛ akɛ shi efee mistake. Oshi malam fee mistake. Ni ayɛ mistake. Ayɛ mɔ ni ewie ni etɔ̃. Malami anɔkwale, aloo talibi, student of knowledge anɔkwale lɛ, kɛ abi lɛ nɔ ko ni eleee lɛ, ebaakɛɛ mileee, makwɛ mli. Mɛnɛ anɔkwale gbɔmɔ ni. Imam Malik, akɛ question ekome ekome 100 bɛ ehiɛ. Akɛ nɔ ni e-answer yɛ mli lɛ, eshɛ 30. 70 lɛ fɛɛ ekɛɛ la adri, la adri. Fɛɛ ekɛɛ eleee, eleee, ni mɔ bi lɛ akɛ shi, mijɛ shɔŋŋ nɛkɛ ni miba mibi bo sane, bo mɔ ni akɛɛ Maliku. Miba mibi bo sane, okɛɛ oleee, ekome ekome 70, okɛɛ oleee. Ekɛɛ yaa nɔ okɛɛ amɛ akɛ shi Malik bin Anas, mi mikɛɛ mileee. Imam Darul Hijra, mikɛɛ mileee. Akɛ Sayyidina Ali ekɛɛ akɛ shi, kɛ okɛɛ la adri lɛ, naw'un min al-ilmi ni. Kɛ okɛɛ mileee lɛ, nɔ ni mileee ni. Eshishi ji ole nɔ ni ole kɛ nɔ ni oleee. لا يستحي إذا سئل عما لا تعلم أن تقول لا أعلم. Jeee hiɛgbele ni kɛ abi bo nɔ ko ni oleee obaakɛɛ mileee. Shi be mli ni ole ni obaajie naa nɛkɛ, jahili ji bo. Jahilul murakkab. Ayɛ jahili enyɔ. Ayɛ jahili ediŋ tuutu. Then ayɛ jahili brown. Ayɛ two types of ignorance. Ayɛ mɔ ni lɛ kwata kwata. Eleee nɔ ko kwraa, ediŋ tuutu, kɛ ona nɛkɛ nɔ oyoo lɛ. Amɛji bismillah bii lɛ. Dani ayɛ mɔ ko ni lɛ jeee bismillah, ekɛɔ a'udhu billahi pɛpɛɛpɛ. Shi eleee min hamzihi wa nafkhihi wa nafthihi. Kɛ owie he ebaakɛɛ akɛ shi enɛ, eleee ni ejɛ. Agbɛnɛ kɛ ebaakane basmala lɛ efeɔ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. Kɛkɛ jahili ji bo. Allahu akbar. Mɛnɛ jahili murakkab. Jahili enyɔ ni. Ediŋ kɛ brown. Mɛnɛ jahili brown ni. Ni abi bo nɔ ni oleee pɛ obaakɛɛ mi ni mileee. Shi te okɛɛ akɛ shi minimum, least, ji 11. Miŋɔ nakai karatu lɛ. Wallahi graphic ko nɛ, nakai wiemɔ po, mileee nakai wiemɔ he ni ejɛ. Aji, ona akɛ, akane fikihu woji, dani wɔbaafee enɛ bɔ ni wɔjɛ, dani wɔbaashɛ biɛ. Akane fikihu woji. Na fikihu woji pii sɔŋŋ ba, Ibn Qudama, eni ni Mughni ma jɛmɛ. Kwɛmɔ mujallad sɔŋŋ, kwɛmɔ kɛjɛ biɛ kɛyagbe biɛ nɛɛ. الفقه على مذاهب الأربعة. Nɛkɛ fiqhu woji pii. Wallahi, nakai wiemɔ ko, ona yɛ graphic, fiqhu wolo graphic po mli. Mileee nakai wiemɔ jɛ. Minuko, wallahi, minuko dã. Wiemɔ diɛŋtsɛ wiemɔ bid'a ni. Nakai wiemɔ bid'a ni, wallahi. Minuko nakai wiemɔ jɛ dã. Nɔ ni ji enyɔ, wɔkɛɛ amɛ akɛ shi, أن عمر رضي الله عنه أمر أبي وتميما الداري أن يصلي بالناس. Ni Tamim Ad-Dari. Ekɛ jama'a asɔle after Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Ekɛ amɛ sɔle tarawih, 11 ركعة, 11 raka. وفق السنة الصحيحة. Enɛ ni kɛ sunna Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ya. Klɛŋklɛŋ nɔ akɛ mɛni, Anabi eho 11 raka. Sayyidina Umar hu nakai ji bɔ ni efee. Nɔ ni ji etɛ nɔ, wɔkɛɛ amɛ akɛ shi, أن الرواية, mɛi ni kɛ riwaya ba akɛ shi, أن الناس كانوا يقومون على عهد عمر في رمضان ب20 ركعة. Ni amɛkɛɛ time Sayyidina Umar lɛ, mɛi hoɔ fe 11 raka, ni amɛyaa 20 raka. Wɔkɛɛ amɛ akɛ shi, nɛkɛ riwaya nɛɛ, riwayatu shadha, ad-da'ifa, riwaya da'if ni. مخالفة لرواية الثقات, riwaya ni akɛ riwaya ba ni authentic riwayat eba, ekɛ lɛ yeee ehe gbɔ. الذي قالوا, riwaya ji nɔ ni eye emuu lɛ, no ji nɔ ni akɛɛ akɛ shi, 11 ركعة, 11 raka, awo yɛ jɛmɛ. وأن عمر رضي الله عنه أمر بها, 11 raka ji nɔ ni Umar ha ni asɔle. Nɔ ni ji ejwɛ nɔ. أن الرواية الشاذة, kɛ riwaya shadh ba, da'if ba. Riwaya shadh no ji riwaya, mɔ ni ha riwaya, ebɔ mɔdɛŋ kɛ riwaya ha mɔ, enɔ fɛɛ nɔ eshɛ mɔ, shi agbɛnɛ, e-riwaya e-contradict mɔ ni fe lɛ. E-riwaya contradict mɔ ni mɛni, efe lɛ. Tamɔ nyɛ fɛɛ nyɛyɛ class, ayɛ mɔ ko, nɔ ko jeee julɔ ni, jeee nɔ ko nɔ ko ni, gbɔmɔ kpakpa ni. Shi e-mixɔ class Mondays because eyaa hɔɔ ni. Kɛ aha report, mɛi ni yɔɔ class, mɛi tamɔ 30, amɛfɛɛ amɛha report on atale ni awo, malam wo kɛba class, efɔ wo kɛba. Sani mɛnɛ nɔ, mɔ ni lɛ fɔ mi kɛ fee, ewiemɔ, ekɛ mɛi 30 nɔ eya. Kɛ lɛ ekɛɛ brown, ni mɛnɛmɛi kɛɛ white, te nɔ ni abaakɔ? White. Although gbɔmɔ kpakpa ni. Nakai onu shishi lo? Naam. Maana akɛ, وأن الرواية الشاذة لو صحت, riwaya shadh, kɛji sahih po ni lɛ, لكان الأخذ بالرواية الصحيحة. Abaamɔ nɔ ni ji sahih mli, ni abaashi shadh. أولى لموافقتها للسنة في العدد. Enɛ maana akɛ wiemɔ fiqh, wiemɔ ji piŋ ba. Kawai, enɛ nso magba wɔnaa. Wɔna wiemɔ ji lɛ, just wɔna introduction lɛ. Kɛyashi be ni malam ko ni be ni ewie lɛ, hu egbɛ daa ni ewie, ni eshɛ jɛi, ekɛɛ shi mɛnɛmɛi sɛkɛlɔ, ni so mafo amɛ daa ni ŋka onukpa ni ya amɛteŋ ewie. كل ذلك بأدلة واضحة من السنة الصحيحة. Enɛ fɛɛ, proofs mɛi ni wɔkɛba fɛɛ, wɔkɛ fɛɛ jɛ hadith sahih mli ba, kɛ sunna Annabi صلى الله عليه وسلم مطهرة mli, والآثار المتعددة, wɔha amɛ numerous riwayat kɛjɛ sahaba dɛŋ, kɛjɛ tabi'una dɛŋ, nɔ ni atsɛɔ lɛ akɛ athar. الأمر الذي أثار علينا حملة شعواء من جماعة من المشايخ المقلدة. Shi naagba sane ni wɔna ji, wɔyɛ mɛi kpɛɛ ni atsɛɔ akɛ المشايخ المقلدة. Hiimeji ji amɛ. Amɛkɛɛ sheikh, sheikh ji amɛ. Shi amɛŋa amɛhiŋmɛi enyɔ fɛɛ, ni amɛmɔ mɔ ko atale mli, amɛmɔ mɔ ko malam atale mli, ni amɛkɛɛ enɛ yaa jɛi yaa. Amɛji ahlul madhahib. Mazhab Malikiya, mazhab Shafi'iya, mazhab nɛkɛ. Lɛ kwɛ wo ji amɛ. Lɛ, no ji malam ni kɛ amɛyi sɛɛ. Nɔ ko maŋkɛ nɛɛ mɔ ko miibi mi akɛ shi miye nii mita lo, ni mikɛɛ daa kpaako maje nii ni mishiyeli, nakai ta ta fɔ. Ni mikɛɛ kpaako maye nii. Ni ekɛɛ, bɛ ntsɛ wa, ni mikɛɛ, ah, mifee mlam moŋ. Ni mikɛɛ lɛ nɛkɛ by 3:40, eye nii eta. Ni mikɛɛ, oye ogbɛkɛ nii moŋ. Ekɛɛ papa ni mikɛɛ lɛ akɛ shi, eji sunna akɛ shi obaaye nii mlam tamɔ 3 mli. Ona ekɛɛ papa ewo sane ma kite no fɛɛ lɛ. Ni mikɛɛ papa kɛɛ bo, ekɛɛ bo enii nɛkɛ wiemɔ nɛɛ jɛ. Ekɛɛ dabi shi papa mikɛ malamfoi ni yɔɔ, nto matsɛ makaranta, makaranta yɛ Kumasi. Ekɛɛ amɛ, kɛ amɛwie, kɛ obi amɛ hadith, abaakɛɛ abi hadith. Kɛ obi amɛ proof, abi proof. Nakai ji bɔ ni amɛwieɔ. Malamfoi fɛɛ nakai ji bɔ ni amɛfeɔ. By 3, esa ni oye nii eta, otsumɔ daa. By 4, ata masalaci ofee zikir. Namɔ tsu bo? Lɛ onu shishi lo? Ni mikɛɛ aya, Nyɔŋmɔ aya Qur'an mli lɛ, Suratul Baqara. كلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. من الفجر. Mɛni ona dani okpa nii yeli lɛ? Nɔ ni ji enyɔ, Annabi صلى الله عليه وسلم kɛɛ adile niyeli maŋkɛ nii lɛ, adile opapa ŋkɛ shi aye lɛ mlam. Nɛkɛ mashayikh nɛɛ, sheikh ji ni amɛhiɛ amɛ kawɛ, mɔ ko wie kɛkɛ lɛ ewie ehiɛ sɛɛ. Malam kɛɛ naagba nɛɛ, بعضهم في خطبهم ودروسهم. Mɛi komɛi, amɛkɛfeɔ khutba, mɛi komɛi, amɛnitsɔɔmɔ, amɛkɛtsɔɔ mɛi. وبعضهم في رسائل ألفوها في الرد. Amɛteŋ mɛi komɛi, amɛkɛ amɛŋma wolo, amɛfee mɛi raddi, amɛfee nilelɔi raddi, amɛfee amɛ reply, amɛ reply amɛ. على رسالتنا السابقة. Amɛfee reply, amɛ reply Muhammad Nasiruddin Albani concerning tarawih wolo ni eŋma. Ekɛɛ bo toi. Ekɛɛ, وكلها قفراء من العلم النافع. Ekɛɛ mɛi nɛɛ amɛhu lɛ, kɔkɔde ni eji amɛ, kɛji akɛɛ aba nilee, ni sɛɛnamɔ yɛ he. Kɔkɔde ni eji amɛ. والحجة دالة عليه. Hujja ni eye emuu ma amɛnɔ. Bal, kɛɛ kai, jeee no po pɛ. Nɔ ni, sane ni amɛwieɔ. هي مسودة بالسباب. Ekɛɛ nɔ ni amɛtsɔɔ akɛ amɛyaŋma. Ebaakɛɛ akɛ, efee Albani raddi. Efee Albani raddi. Lɛ hu efee nɛkɛ nɛkɛ, efee Bin Baz raddi. Efee Uthaymin raddi. Efee, ekɛɛ nɔ ni amɛŋma fɛɛ kɛɛ jeee nɔ ko ni yɔɔ mli. Jeee intellectual, aloo academic work ni yɔɔ mli. Ekɛɛ nɔ ni yɔɔ mli ji سباب وشتائم. Ekɛɛ jɛmɔ. Jɛmɔ ni amɛ, jɛmɔ sɔŋŋ amɛjɛɔ, jɛmɔ kɛ nii nɛɛ, Hausa ni baakɛɛ cin mutunci. Ni ajɛɛɛ oshia bii, ni ajɛɛɛ malam. Enɛ jeee nilee ni. Ina onu shishi lo. Ni wɔyɔɔ ni, wɔmɔ malam lɛ, wɔjɛ lɛ. Ah, kɛ nɔ ni ewie amale ni. Aloo jeee nakai. Shi wɔkɛɛ mɔ ko ajɛ mami, kɛkɛ shi, kɛ ajɛ, enɛkɛ, kɛ ajɛ lɛ, kɛ eŋa po ni eyakpe nakai yoo, enane po ni etsɛ, enane yafa, nɛkɛ, nɛkɛ, kɛ ni eyɔɔ ni, ebi lɛ yagbo, ni akɛ lɛ po ni egbe lɛ. Enɛ jeee raddi ni, jeee raddi ilmiya ni. Obaana too, be ni yoo nɛɛ, mɔ ko ni baakɛɛ ebaafee raddi lɛ, kɛ enu cassette nɛɛ, ni ebaakɛɛ ebaafee raddi lɛ. Ekolɛ ehɔ Ga ŋmaŋmo naa, aloo ŋmɛŋmɛ kɛ ebaafee raddi lɛ. Ebaakɛɛ, oh, Siddiq, oh, Siddiq, la nyɛkakwa lɛ. Ala nɛkɛ, nɛkɛ, nɛkɛ. Oh, Siddiq, nɛ, mɛni. Abaajɛ, abaakɛɛ, mɛni yakpe tsamba nyɛ. Enɛ wiemɔ ni. Akɛ nɛ, ebuuu mɔ. Enɛ jeee wiemɔ ni, awie nilee sane, wiemɔ nilee. Mɛni kɔɔ ekɛɛ nii nɛɛ. Ena too lɛ akɛ shi ad hominem, fallacy of ad hominem. Yɛ logic mli. كما هي عادة, ekɛɛ jɛmɔ sɔŋŋ amɛjɛɔ, yɛ amɛwoji amli. كما هي عادة المبطلين. Nifitelɔi diɛŋtsɛ, nakai amɛyɔɔ blema momo. Kɛ awie nilee sane, amɛmiiwie nilee sane. Kɛ be ni anibii kɛ amɛwie nilee sane lɛ, amɛjɛ, amɛkɛɛ shi anibii ejɛ amɛ nii. Ekɛɛ حينما يثورون على الحق وأهله. Kɛ amɛkɛ anɔkwale, kɛ anɔkwale bii lɛ kpe. Jɛmɔ amɛjɛɔ. ولذلك لم نر كبير فائدة في أن نضيع، but wait. Malam kɛɛ ni ena amɛ, ni ena amɛ kɛ amɛfee raddi, raddi, kɛ ena wolo ni akɛ afee raddi, raddi. Ni mikwɛ ahu lɛ, لم نر كبير فائدة في أن نضيع وقتنا بالرد عليهم. Ehewɔ ni mikwɛ, esaaa ni magba he ni akɛ ma reply mɛi nɛɛmɛi. Malam kɛɛ owo ni sɛkɛ lɛ ŋjɛ bo, obaakɛɛ shi bo, obaaje lɛ naa. Okɛ lɛ namɔ ye sɛkɛ? Ekɛɛ no, wɔgba wɔnaa ni wɔkɛɛ, shi ekɛɛ malam kɛɛ, وبيان عوار كلامهم. Miisumɔ magba naa akɛ shi miitao mabote amɛwiemɔ ni amɛwieɔ mli akɛ shi matsɔɔ nɔ, majie saji naa. لأن العمر أقصر من أن يتسع لذلك لكثرتهم. Ekɛɛ be miiya, wɔwala faaa, ni wɔbaakɛɛ wɔbaa waste wɔ time yɛ enɛ he. هداهم الله تعالى أجمعين. Nyɔŋmɔ ajaje amɛ. Addu'a pɛ afeɔ aha amɛ. Addu'a. Nyɔŋmɔ ajaje amɛ. ولا بأس من أن نضرب على ذلك مثلا بأحدهم. Shi malam kɛɛ, jeee problem ni akɛ obaakɔ amɛteŋ mɔ ko ni okɛ lɛ fee example. Koni nyɛnaa jɛnɛ ni akɛ sɛɛ, lɛ ni wɔyɔɔ akɛ shi, nɔ ko nɔ ko bɛ flɔtɔ mli, nɔ ko nɔ ko bɛ mli. Nɔ ko nɔ ko bɛ mli. Shi ekɛɛ, shi jeee esha ni wɔkɔ mɔ ko ni wɔkɛ lɛ fee example. Ekɛɛ هو عندي من أفضلهم وأعلمهم. Ekɛɛ, kɛ mikwɛ nakai mɔ lɛ, ji mɔ ni ele nii fe amɛ fɛɛ kɛ. Mɛɛ ole mɛni saji ni ayɔɔ, mɛni saji ni kɛ obote, mɛi ni kɛɛ ahlu sunna, ahlu sunna tsu ji amɛ, ni amɛfee sunna raddi, amɛ condemn sunna Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kɛ obote Muslims tsu mli pii, amɛwoji ji nɔ ni yɔɔ mli. Ole mɔ ni etsɔɔ Sabuni mɛi. Muslim fɛɛ, Muslim wa ni kase nii fɛɛ, etaoɔ Safwatu Tafasir. Safwatu Tafasir. Ni ebaakwɛ ni ekɛfee Muslims waazi, ekɛfee Muslims tafsir. Sabuni tafsir ni, bid'anyo ni. Sabuni mli sane, shi ekɛɛ Sabuni mli kɛ ni, mɛi jɛmɔ amɛjɛɔ. Shi mɔ ni na akɛ ele nii fe amɛ fɛɛ kɛ, ni tatɔ lɛ tɛŋŋ. Yɛ ŋɔɔ ni akɛ Sidratul Muntaha ni yɛ hiɛ. Shi ekɛɛ bote, ولكن العلم, shi ekɛɛ ele nii moŋ. Shi nilee yɔɔ nɛɛ, إذا لم يقترن معه الإخلاص, kɛ okɛ Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ ehiɛ mli lɛ. والنزاهة في الأخلاق, ni obaaha ni nilee lɛ ekane ebote osu mli, kɛ akɛɛ enɛ obaafee, enɛ hiɛ obaajie ohe yɛ mli lɛ. كان ضرره على صاحبه أكثر من نفعه. Nilee lɛ efeɔ piŋmɔ kɛha bo, efeɔ naagba kɛha bo. It becomes trouble for you than it benefits. Nilee lɛ efeɔ haomɔ moŋ kɛha bo fe sɛɛnamɔ ni yɔɔ mli. كما يشير إلى ذلك قوله صلى الله عليه وسلم. Tamɔ bɔ ni Anabi diɛŋtsɛ ewie akɛ shi, Anabi gbalɔ Muhammad صلى الله عليه وسلم kɛɛ shi, مثل الذي يعلم الناس الخير وينسى نفسه. Mɔ ni lɛ etsɔɔ gbɔmɛi adesai ekpakpa, kɛkɛ ehiɛ ekpa ehe nɔ. كمثل السراج. Etamɔ tatelɛ tɛŋŋ, kane, blema kane kɛ asu, etamɔ makɛɛ mɛni, candle. Etamɔ candle. يضيء للناس. Ehaa gbɔmɛi adesai kane. ويحرق نفسه. Kɛkɛ eshɛŋ ehe. Wallahi, ona mɛni sane ni yɔɔ malamfoi pii nɛɛ. Mɛi ni yɔɔ research bianɛ. Kɛ ekomɛi kɛ makaranta jɛ ekomɛi, PM mate ji amɛ. 11 years ago. 10 years ago, PM mate ji amɛ. Pii hu ewa ni na amɛjɛ as malamfoi. Ni amɛ, malamfoi shi, amɛji mɛi ni amɛtsɔɔ wɔ nii. Shi Nyɔŋmɔ na amɛha basic, amɛha wɔ mi, in type pii basic. Ni bianɛ amɛhiɛ moŋ eshwie shi yɛ wɔhiɛ. Mɛni hewɔ? Because ekolɛ ikhlas bɛ mli. Mɛni amɛhiɛ eshwie shi? Lɛ nɔ basic kɛ jɛmɛ ni ewa yɛ. Ni ekɛ ikhlas wo mli akɛ esa ni ebote, esa ni efee nɛkɛ, esa ni efee. Ah, egba ena. Ni efee jɔɔmɔ akɛ no ji, ekɛbaaye lumɔ. Nɔ ni akɛtoɔ je lɛ mli lɛ, ekɛbaatoɔ, akɛtoɔ wɔsɛɛ naagbee lɛ, ekɛbaatoɔ je lɛ. Ole malam nɛkɛ ni, nɛkɛ, nɛkɛ lɛ, office ji nɛkɛ. Ni waste time yɛ hayaniya kɛ nibii yɛ government issue kɛ omɔ ni aja, kɛ pinkaso ni aja, eya waste time yɛ he. Akɛni ikhlas bɛ mli, Nyɔŋmɔ ha ni ehiɛ eshwie shi yɛ nilee mli. Nakai Anabi kɛɛ, ekɛɛ be mli ni eha amɛ kane lɛ kɛkɛ lɛ moŋ eshwie ehiɛ shi, eshɛŋ ehe. Jeee nakai candle yɔɔ. صلى الله عليه وسلم. Ekɛɛ, nɛkɛ gbɔmɔ nɛɛ ni mitsɔɔ nɛɛ, فقد ألف المشار إليه رسالة تحت عنوان. Bo toi, akɛ, ekɛ eŋma wolo ni ekɛfee mli raddi. Ni wolo akɛ shi, تصحيح حديث صلاة التراويح 20 ركعة والرد على الألباني في تضعيفه. Eŋma wolo ni ekɛɛ akɛ shi, تصحيح حديث صلاة التراويح. Akɛ efee hadith tarawih, hadith ni ba ni ekɛɛ 20 ركعة ni, 20 ركعة ni, sahih ni. والرد على الألباني. Efee raddi, efee Albani raddi. Bin Baz nakai time lɛ Jamia Islamia lɛ ji boss. Saudi, he fɛɛ he ni ojɛ oba ni oba Jamia Islamia lɛ ji boss Bin Baz. Shi lɛ diɛŋtsɛ ewie enine nɔ, ekɛɛ akɛ, na, ekɛɛ na Anabi kɛɛ after every generation, in every generation, Nyɔŋmɔ teɔ mɔ ko shi ni ebaatsɛ esunna shi, ebaatsɛ jamɔ hiɛ. Bin Baz kɛɛ akɛ shi, Bin Baz ni mitsɔɔ wɔ, nuumo Doctor Ahmed, eteacher ni. Tamɔ bɔ ni Doctor, enaanyo ji Uthaymin, rahimahullahu ta'ala. Nakai be kome mli nɔŋŋ sane ni yɔɔ, nakai time ni Albani yɔɔ. Oo, Doctor Ahmed, ena Albani kɛ egbɛ dã, esɔle Albani sɛɛ dã. Albani hu etsɔɔ amɛ nii dã. Oo, sane ni yɔɔ jeee sane, Bin Baz diɛŋtsɛ kɛɛ, ekɛɛ wallahi. Kɛɛ akɛ, etsɔɔ mɔ ni ji mɔ ni Anabi tsɔɔ yɛ wɔ time nɛɛ. Ni be ni amɛyɔɔ nakai time lɛ, ekɛɛ lɛ ji Muhammad Nasir Din Al-Albani. Mɛni etsɛ shi kɛɛ efee lɛ raddi. والرد على الألباني في تضعيفه, efee raddi kɛha Albani, mɛni hewɔ ni ekɛɛ hadith da'if ni. Akɛ asɔle 20 raka. وقد خرج فيها صاحبها عن طريق أهل العلم في مقارعة الحجة بالحجة. Mɔ ni eŋma nɛkɛ wolo nɛɛ, efee tamɔ ekɛ hujja hiɛ hujja sɛɛ kɛba, ni etamɔ ehiɛ, eto ehiɛ nilelɔi asɛɛ. والدليل بالدليل. Wɔmiikpa gbɛ akɛ efee enɛ dalil upon dalil, proof upon proof. والصدق في القول. Ni ewie anɔkwale yɛ sane lɛ mli. والبعد عن إيهام الناس. Ni ejie kɛjɛ akɛ eto e-please gbɔmɛi adesai. Ni elu gbɔmɛi adesai. خلاف الواقع. Ni ebaajie hiɛ. Wɔmiikpa gbɛ akɛ efee nii lɛ kɛ nilee. Jeee ni ebaafee nii ni appeal to the masses. Ni eto gbɔmɛi adesai amii eshɛ amɛhe. Malam kɛɛ shi naa nɔ. No nɔŋŋ wɔmiikpa gbɛ akɛ ebaafee nii lɛ kɛ nilee. حجة بالحجة. Anɔkwale, ejie kɛjɛ fallacy mli lɛ. Be ni wɔkwɛ, وها نحن نشير إلى شيء من ذلك بما أمكن من الإيجاز في هذه المقدمة فنقول. Ekɛɛ naa, shirme ni ekɛba ji no. Klɛŋklɛŋ lɛ ekɛɛ shi, إن كل من يقرأ العنوان المذكور لرسالته يتدابر إلى ذهنه أنه يعني الحديث المرفوع في الـ20 ركعة. Nsɔ ma wie, ni wɔya pii. Malam Albani ni efee amɛ raddi, ewie amɛ sane, ekɛɛ shi, kɛ ojɛ shi be ni unwan lɛ ba, kɛ okane wolo lɛ gbɔ, obaakɛɛ shi hadith ni ekɛba hadith sahih ni. Ojɔ fɛɛ ba kɛ akɛ lɛla kɛ ababa fee nilee nitsumɔ. Kai, malam wie kɛtee, awo shi sɔŋŋ ni wɔgba wɔhe naa. Hadithi Annabi sallallahu alayhi wa sallam, Nana Aisha radiyallahu anha. Wallahi, wolo lɛ fa, no na kɛ ne kwɛ sane karatu fɛɛ kɛjɛ, aba mla ni kwɛ kɛjɛ six fɛɛ na tai na kane. Bɔ ni afee ni wɔna be kɛ ni wɔkane fɛɛ akɛ. Klɛŋklɛŋ malam kɛɛ shi, hadith Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha kɛɛ akɛ shi, wɔbo toi, Nana Aisha, the first lady of Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, kɛɛ, ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة. Qiyamul layl, nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ tarawih, aloo qiyam Ramadan lɛ, Annabi lɛ, whether yɛ Ramadan mli, aloo jeee Ramadan lɛ, Annabi esɔleee fe 11 raka. Malam kɛɛ, فهل الشيخ من الجهل بعلم الحديث إلى درجة أنه لا يفهم مثل هذه الجملة؟ Malam Yusuf jumla ko akɛ سنده حسن بما قبله. Wiemɔ nɛɛ, ni nɛɛ ko yɛ hadith, ekɛɛ malam, jahili ni ahu ni eleee nɛkɛ maji wiemɔi nɛɛ. Jahili ni. Ekɛɛ, ekɛba hu kɛyashi, enɛ kɛ hadith different, different, but malam kɛɛ nɛɛ eshɛ eko nɛɛ kɛshi, فإن كنت لا تدري فتلك مصيبة. Bei pii kɛ oleee nɔ ko lɛ, haomɔ ni. Shi ayɛ nilee komɛi hu lɛ, bei pii kɛ ole hu lɛ, وإن كنت تدري فالمصيبة أعظم. Kɛ ole hu ni okɛtsuuu nii lɛ, emusiba, ehaomɔ, eda fe nɔ fiaa nɔ. Ni ona anɔkwale ni okɛtsuuu nii. فإنه, ejaakɛ Annabi Muhammad صلى الله عليه وسلم, eji clear daa akɛshi, لم يزد عليها, ekɛ eko fataaa he, حتى فارق الدنيا, kɛyashi be ni eshi je lɛ mli. صلى الله عليه وسلم. فقد سئلت عائشة, enɛ wɔbi Nana Aisha, رضي الله عنها, akɛshi, عن صلاته صلى الله عليه وسلم في رمضان. Be ni Annabi sɔleɔ Ramadan mli. فقالت, ni ekɛɛ akɛshi, ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزيد في رمضان ولا في غيره. Whether Annabi yɛ Ramadan mli jio, ebɛ Ramadan mli jio, ekɛ eko fataaa 11 raka he, ولا في غيره على 11 ركعة. Ekɛ eko fataaa 11 raka he. يصلي أربعا, be ni esɔleɔ ji, esɔleɔ four. فلا تسأل عن حسنهن وطولهن. Ekɛɛ be ni Annabi kɛ esɔle four, eyɛ four nɛɛ akpa, kɛ edamɔ shi ni hu ni etsɛɔ, sɔlemɔ tsɛɔ. ثم يصلي أربعا, kɛkɛ esɔle another four. فلا تسأل عن حسنهن وطولهن. Kai, no hu eyɛ four ni esɛɛ kɛ. ثم يصلي ثلاثا, kɛkɛ esɔle etɛ. Four, four plus three, enyiɛ ni? 11. Nilee lɛ kɛɛ akɛshi, nɔ ni ona wɔle tarawih lɛ shishi ji hejɔɔmɔ, tarawih. جلب راحة، استراحة. Hejɔɔmɔ. Mɛni hewɔ kɛ Annabi efee, ekolɛ efee two raka, two raka, kɛyashi four ni esɔle, ejɔɔ ehe. Kɛkɛ asɔle four ekoŋŋ, kɛkɛ ejɔɔ ehe. Kɛkɛ three raka emu naa. Ona akɛ abo jɛmɛ abo, شفع والوتر. أما الفعل فقد سئلت عائشة رضي الله عنها بكم كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوتر. Annabi صلى الله عليه وسلم, nɛkɛ witr nɛɛ, sɔlemɔ fɛɛ atsɛɔ lɛ witr. Te Annabi صلى الله عليه وسلم efeɔ lɛ haa tɛŋŋ? قالت, Nana Aisha kɛɛ akɛshi, كان يوتر بأربع. At times lɛ, be ni ebaafee ji, ona akɛ كان يوتر بأربع. Esɔleɔ nɛkɛ witr nɛɛ kɛ arba, because witr lɛ shishi ji mɛni? Odd number. Okɛɛ akɛshi efeɔ witr kɛ arba raka, efeɔ witr, eshi efeɔ odd number kɛ even. Ona akɛ jeee, ekɛ hadith lɛ yaa. ويوتر بأربع, eshi efeɔ nɛkɛ sɔlemɔ nɛɛ, efeɔ four raka. Kɛkɛ efee thalath, kɛkɛ efee etɛ, okɔ kɛ etɛ gbe four lɛ efee odd number, aloo jeee nakai? Efee seven, odd number. Ekɛɛ be ko hu lɛ, bo toi jogbaŋŋ, at times be efeɔ seven raka, aloo jeee nakai? Be ko hu lɛ, وست وثلاث. Be ko hu lɛ efeɔ two, two, two raka, kɛ eshɛ six lɛ, kɛkɛ esɔle three kɛgbe. Six plus three, how many raka? Nine. Odd number aloo jeee odd number? Odd number. وعشر وثلاث. Be ko hu lɛ efeɔ 10 kɛ etɛ. 10 kɛ etɛ baafee enyiɛ? 13. Wɔtsɔɔ two lɛ ni je shishi lɛ, bɔ ni, nɔ ni eji eha. Anas bin Malik ji onii nɛɛ, lɛ ji mɔ ni ha nakai report, taakɛ Annabi efeɔ two raka kɛbɔɔ gbɛ nɔ. Kɛ obua fɛɛ naa kɛtsa, ni okɛ three hu baagbe lɛ, efee enyiɛ? 13. ولم يكن يوتر بأنقص من سبع. Bei pii lɛ Annabi صلى الله عليه وسلم efɔɔɔ feemɔ akɛ ebaasɔle sɔlemɔ below seven. Ebaasɔle nɛkɛ sɔlemɔ nɛɛ below seven. Malam kɛɛ, ولا بأكثر من 13. Aloo obaaho fe 13. 13 lɛ wɔtsɔɔ two lɛ ni je nyɔmɔ. Ayɛ mɔ ko be ni asɔle eta nɛɛ, ebaanyɛ efee nafila enyɔ. Jeee tɔmɔ ni. Dani aje tarawih lɛ shishi. Shi nɔ ni esɔle enyɔ, no egbeee tarawih lɛ he. No lɛ normal nafila ni. وأما قوله فهو صلى الله عليه وسلم. Annabi hu lɛ, na hadith ni Annabi صلى الله عليه وسلم, Annabi kɛɛ akɛshi, Annabi kɛɛ, الوتر حق. Sɔlemɔ ni wɔsɔleɔ, nakai witr sɔlemɔ lɛ, be ni abaasɔle, ana, kɛ be ni abaagbe naa after Isha, ekɛɛ anɔkwale ni. فمن شاء فليوتر بخمس. Mɔ ni kɛ osumɔɔ, feemɔ lɛ five raka. ومن شاء فليوتر بثلاث. Mɔ ni kɛ osumɔɔ, feemɔ three raka. ومن شاء فليوتر بواحدة. Mɔ ni kɛ osumɔɔ, feemɔ one raka guda kɛdɛɛ kake te nyɔblɛo. Namɔ ni kɛɛ? Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Enɛ naagbee nɔ miwa yɛ jɛmɛ, ewa amakane riwaya, enɛ ejɛ kɛha malam. Malam minimum is 11 raka. Amakane kɛha bo. رواه الطحاوي والحاكم وغيرهما وهو حديث صحيح. حديث صحيح الإسناد. Imam Tahawi kɛ Imam al-Hakim ji mɛi ni ŋmɛnɛ kɛ hadith nɛɛ, ni hadith lɛ, isnad lɛ. Kai, makaranta nɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni otsɛ bi, at least kɛ bi ni ajɛ makaranta shi, ole ilmul mustalah al-hadith fioo. Kɛ nje shi fɛɛ, nje shi wɔtee mli wani wɔtsa nɔ. Mɛni tsɔ, eshi biɛ ni akase hadith yɛ biɛ nɛɛ. Hadith sign, no, isnad kɛ mɛni, wɔle nɔ ni ji isnad yɛ biɛ. Aloo jeee nakai? At least, ole Manzumatul Baykuniya. Al-Manzumatul Baykuniya, وهي في علم الحديث. أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسل. وذي الأقسام من، وذي الأقسام من حديث عنده، وكل واحد أتى وحد، أولها صحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضبط عن مثله معتمدا في ضبطه ونقله. Hadith lɛ, enɛ isnad, ole nɔ ni ji hadith sahih, at least. Mɛni ji hadith sahih? أولها صحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضبط عن مثله معتمدا في ضبطه ونقله. Hadith lɛ, hadith ni sahih ni, isnad sahih ni. كما قال جماعة من الأئمة. Tamɔ bɔ ni nilelɔi agbo, wuji wuji yɛ hadith mli ewie. وله شاهد فيه زيادة منكرة. Although, ayɛ hadith ko, shi no eye ko emuu, munkara ni. Nakai hadith lɛ, no diɛŋtsɛ, ebaye, amale lɛ baye anɔkwale lɛ he odase. Ni ona akɛ kɛ sane ko eba, ni ohenyɛlɔ po kɛɛ akɛ shi owie anɔkwale. Ona akɛ sane lɛ agbe naa. Kɛ abonsam kɛɛ oo, lɛɛlɛŋ, enɛ sunna ni. Agbe naa. Kɛ ohenyɛlɔ diɛŋtsɛ bi ye odase, enɛ agbe naa. كما بينته في الترويح. Malam kɛɛ yakwɛ tarawih, tarawih mli. Tarawih. Yakwɛ nakai wolo ni ŋma salatu tarawih, yakwɛ mli. Hadith sahih ni Tahawi kɛ Imam al-Hakim ŋma ni. Annabi kɛɛ, الحق، الوتر حق، فمن شاء فليوتر بخمس. Mɔ ni kɛ osumɔɔ feemɔ five raka. Malam, mɔ jɛ, like, nakai wiemɔ, nyɛkɛjɛ nyɛjwɛŋ ya, mɛɛ nakai wiemɔ kɛjɛ, nɛkɛ aho, 11 raka ji he ni a-start-ɔ kɛjɛɔ, kɛya ŋwɛi. Mɛɛ nɛkɛ nakai wiemɔ jɛ, akɛ no ji minimum. Mister Ustaz. Shɛ Nyɔŋmɔ gbeyei. Ka ji tsoron Allah. Fear Allah. Mister Ustaz, you are lying. Maybe you are not a liar, but you are lying this time around. With all due respect. Annabi kɛɛ mɔ fɛɛ mɔ ni baafee nɛkɛ sɔlemɔ nɛɛ, efee بخمس، ومن شاء فليوتر بثلاث. Mɔ ni kɛ osumɔɔ ofee kɛ mɛni? Thalath. Etɛ. ومن شاء فليوتر بواحدة. Mɔ ni kɛ osumɔɔ ofee one raka. Inshallah, ŋmɛnɛ wɔteŋ wɔfee raka ekome. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.